Hallelujah, tüo wangpa ne, Kahwangpa te minyong phanang, Kahwang üte hatüo kihpu hipak ümei epe tampu jingne. Ünu, Jesupa me teman moilan Kahwangpa te minyong pha, hatüo kihpu hipak ümei, in ümei taopu jingne, hangjingne hatüo kahtoknyu-a, jamloi wangnyak te ngohnang, mapu kahtalan shüpshe jalipu kemyoyange, maya phujayange, ünu wangnyak kemyoyange, sakpe yong ükan pim ngohnang, hüyangpoi, nanga taowa, hükihpu, in ümei pha tampu jingne Kahwangpa te minyongpu pha. Ünu Kahwangpa te yeheloa, ünu iye mongpa kih-e, ite ütinglak-e ngohlak-a teman Christianlan ükengnyu ngohnang. Tüo tenyih teman phei ngaolak, ngaomük-a, üjao laitep-a, hangke yamlak shi. Üjao laitep-a hangke yamlak shi. Hatüo ngaomük yayang peilak ngohnang hangjingne teman Christian tangshemlan, ünu Christianlan-a, hatüo Christian teman üjao laitep, ilak jingne, yamlak jingne jamloi lawang ngohnang. Hangjingne hatüo laijep laiya jamloi jainang ünu, hatüo ampu ken me ükong yewangpe, ampu ken me iye yewangpe, yam me yewangpe, jamloi pillow nem ma, table ma ang ang ngohnang. Tüokhei me taowe, tenyih teman phei, ihupa, ülao, ülao yeji hüyangpoi, üjao laitep-a hangke yamlak shi, hatüo üjinge guidance type me tao hüke ngaonang. Sha ünu, hatüo ngao laite jamlak nan jingne-a, Joshua chapter 1 verse 8 me yaphanyange tao hüke ngao-a, taikenang. Joshua chapter 1 verse 8, chapter 1 verse 8 ngohnang, taowe teman phei hüke ikenang, tüopa ngaokhüm laitep-a nang ju mepu, tayan tam, hüpoi tüo me nyanne angpu, khongkümpu khakshuwe, junlak ne nang-e, wangnyak wangngai, yeshaipe hatüo te, mongphalak, hatüowe, nang-e, nang ngoh taipu üyin, lamnyu me moiman, tüolak, hang hüyange, nange, okpu ümei, ngelak. Hatüo me hüke nyanyang ngohnang, sha teman-e question tonglak, üjao laitep-a hanghi shi. Üjao laitep-a hanghi shi, shikema, üjao laitep-a Kahwang ngao ngohnang, shuja ne oklak. Ünu üjao laitep-a Kahwange hüyang tampu ngao ngohnang. Ünu üjao laitep-a üyin ngao ngohnang, shinang. Ünu aope teman-e 2 Timothy chapter 3 verse 16 te leilak ei, hatüo me ünu üjao laitep-a Kahwang jing laohe ngohnang, shiyang ngohnang. Kahwang jing laohe ja hatüo Bible-a. Kahwang kahtalan phei ngaopu laitep, sho ine oklak. Kahtalan Kahwange, kahtalan te ngaopu, ngao ja. Üjao laitep-a. Üjao laitep-a, hanghi ngao me nyanpu shi. Sho tongpu oklak. Ünu, üjao laitep-a, ühuiye nyanpu shi. Ünu üjao laitep-a ampu ken me, ünu hangshin wangpeng yahyange nyanpu. She question tong üpu ngohlak teman hatüo Bible shingne shingema. Hatüo üjao laitep nyanpu-a, ülangpa jinge jeppu-a Hebrew me nyanpu shiyang ngohnang, ünu ülapa jinge jeppu-a Greek hei Aramaic me nyanpu shiyang ngohnang, ünu hatüo nyanlak nan jingne 1600 years yahpu shiyang ngohnang. Ütam scholar me ilan ipu-a 1100 shinang, ütam me 1500 shinang, hüyangpoi hatüo 1600 years yahpu she üküm ne ke finalize ne menga ngohnang. Ünu hatüowa more than 40 kahta nyanpu shiyang ngohnang. More than 40 kahta, üjao laitep ke nyanpu. Ünu hatüowa nyanpu nyoijing na, Europe hei Asian continent me nyanpu shiyang ngohnang. Ünu nyanpu kahtalan-a, yoiyoi juwe hipak. Ünu wangpeng me nyanpu ngohnang, ünu nyoijing-o yoiyoi nyoijing me nyanpu ngohnang, hüyangpoi ükengnyu ja ngohyangki. Taowa Jesu, Yahweh, Kahwang shipu ükengnyu ja ngohyangki. Üjao laitep-a, ülam peli me shinge yahlak ngohnang. Ülam ja, ütahte ngaiye peipu toishao me shinglak ngohnang. Ünu ülam i ma, ngao me tei ngaowe peipu wanglam. Üwangne ütahte ngaipu me shingyangki. Tuisou lili lingpu me, ünu Kahwang yasan jali, kahnyin wang ha toi lingpu me, kahtok wangdang lingpu, the creation no, kahtok wangdang lingpu me, shinge ükhong wangki, ünu ishipa me, taowe ngao me ngao a, Kahwang ngao me, kahta iye li, ngai kahta ne ngao, ünu tao tai ngao ngao a, century, century ngao me ngao wangki, tüophei me, ünu lamshipa me, laitep me, nyanne, ahngpu wanglam peiyangki. Kahtoknyu shinge manpu wanglam peipu jingne, ünu, taowe laitep me nyanlak wongpong yang shinge, iman-e laitep me record ne menge, ja phei ja she record ne menge peipu wanglam peiyangki. Ünu tüophei me ünu, laitep linge yipu hipak ngohyangki. Tao nyanpu ükan phi me, nyanpu laitep a. Hüke ükan phi me angyange ngohpu ükan jate seppe jemme ünu hüke lingpu hipak ja ngohyangki. Hüke lingpu ülao ülao nyoijing, ünu ülao ülao yopnok. Iman yopnok me ang ngohpu tüo shai jemyange ling ngaipu ngohnang hatüo Bible she kümne. Ünu hüke shinge manpalan hüke lingyange khongkümpu jane seppe jemyange Bible, Kahwang ngao she ling, üjao laitep she ling ngaipu ngohnang. Üjao laitep a, ünu ülangpa jinge jeppu, shang ülapa jinge jeppu ngohnang. Taowe ülangpa jinge jeppu i kenang, wangpa ne. Ülangpa jinge jeppu me 39 laitep ngohnang, 929 chapter ngohnang, ünu 23,145 verses ngohnang. Ünu ülapa me, ülapa jinge jeppu me 27 laitep ngohnang, ünu 260 chapter ngohnang, ünu 7,957 verses ngohnang. Ülang üla jinge jeppu laitep moilan sheyange 66 laitep ngohnang, ünu 1,189 chapter ngohnang, ünu 31,102 verses ngohnang, üjao laitep khongkümpu, kahnyin Genesis mepu Revelation ipa khongkümpu sheyange hüke ngohnang. Sha ünyu sha-a, teman ünu sheshopupa chapter, ünu sheshopupa verses, shelaopupa chapter, ünu sheshopupa chapter te ünu jam notice ne tüote leikema, ünu hüke ngohnang, sheshopu verses a John 11 verse 35 ngohnang, Jesu shap shinyanang ngohnang tüome. Ünu shelaopupa verses ne Esther chapter 8 verse 9 ngohnang, aope ahngpa, Esther, Jews nan toilak nan jingne, jiti nyanlak-e hatüo jiti te ünu cancel ne mengpu jeng ipu ngohnang hatüo Esther chapter 8 verse 9 me. Ünu longest chapter, shelaopu chapter, Psalm 119. Psalm 119 ne Bible me shelaopu chapter ngohnang, ünu sheshopu a Psalm chapter 117 ngohnang, jamloi shopu chapter a. Ünu, nang ünu tonglu laitep a, Bible mepu laitep middle chapter hanghi shi kema ünu Psalm 118 ne üwopa chapter ne ngohnang. The 118 chapter a, üwopa ne ngohnang, hatüo man ngoipe 594 chapter ngohnang, ünu hatüo kaiyang pei me 594 chapter ngohnang. Ünu tüolan moilan sheyange ngohkei 1,189 chapter a khongkümpu Bible me. Ünu sha ünu question ünu ja tong ha. Üjao laitep a, hangke yemlak shi, ünu yelak hatüo mu jong, tong tong yelak ngohnang teman-e, hangke yemlak shi, hatüo yemlak nan jingne teman-e, hangke lawangpu. Tao ünu ülangpa laitep, mongto onglak nan jingne, ünu ülangpa laitep te jam leng tao numan-e yong mei ngao tamphanang. Ülangpa laitepa, peli ne tamyang ngohnang. Peli ne hangke tampu shi jema, üwangpa five books, book nga me, ngaokhüm laitep she ipoklak, ünu English me Pentateuch. Hatüowa Genesis mepu Deuteronomy te ngoiye, hatüowa ngaokhüm laitep shenang. Aope teman-e ngaokhüm laitep te leihu, ngaokhüm shenghu kema, Genesis Deuteronomy ipa te leilak, tüome, mongnonglak ngaokhüm a. Ünu ishipa me, Israel jing pungao shenghu kema, Israel pungao shenghu kema, Joshua mepu Esther ipa leilak, pungao shenghu kema. Ünu konjong laitep ngohnang, konjong laitep i kema prophetic book she yang ngohnang, hatüo shenghu kema ünu teman-e Job mepu Solomon hem ipa leilak. Tüo ipa lei kema teman-e konjong laitep ngohnang, konjong malam phapu laitep ngohnang. Tüo me shengyahlak, ünu hingao laitep ngohnang. Hingao laitep i kema hipalan ngaopu laitep she yang ngohnang. Hümei teman-e hilan hanghi ngaopu shi, hipalan-e hatüo kahtok ngoilak jingne, Jesu Khrista pulak nang jingne hangke ngao angpu shi hatüolan jeng shenghu kema, hatüo Isaiah chapter Isaiah mepu ükongwangpu Malaki tengoipu ipa me tüolak, ülao me yetüolak, tüokhei me hatüo ipa leipu oklak. Teman-e hingao jiyang te leihu kema. Sha ünu, ülapa jinge jeppu te leite, ülapa jinge jeppu me-o, ünu points peli ngohnang, hatüo points peli japim ja ilak, ünu, wangman tüo, kahta numan khongküm mong ne oklak nang jingne ünu jami manang hatüo ülapa hei ülangpa jinge jeppu i me, taowe 400 years gap ne meng ngohnang. Hatüo 400 years gap ne mengpu-a English me silent year or silent period she inang. Ünu teman Konyak ngao me hango ngao wüng yejaipu hipak ja she ine oklak. Hatüo me number 1 me pungao ümei. Pungao ümei, the gospel shinang. Hatüowa laitep peli ngohnang. Matthew mepu John tengoi-a, Matthew, Mark, Luke, John she yang ngohnang. Hatüowa Jesu pungao ümei she ine oklak, yeshikema pungao ümei. Hatüo gospel she inang, hatüo te. Ünu ishepupa me, pemeinok ükongwangpu pungao, just history she ipu oklak. Pemeinok ükongwangpu pungao te leihu kema, hatüo teman New Testament me, pemeinok hangke ükongwangpu she nange shenghu kema, hatüo Acts lampu toi ilak, lampu toi me, pumeinok ükongwangpu ngohnang. Ünu teman-a, tüophei me ünu jiti nyanpu laitep ngohnang, jiti nyanpu laitep. Jiti nyanpu laitep-a Rome mepu Juda ipa te ngohnang, Rome me ükongwangpu Juda ipa te ngohpu lan je, yopnok lili te, pumeinok lili te, Kahwang kahtalan-e nyanpu jiti ngohnang, teman yopnok-a hangke ngohlak, Kahwang wünjai, ünu ülem lili nyüo tampu jiti ngohnang. Tüokhei, tüo lili shenghu kema Rome mepu Juda ipa te ilak. Ünu üküm ne ütah te ngaipu laitep ngohnang. English me apocalyptic literature she ine oklak. Teman ütah te ngaipu laitep-a ngoikülak, Kahwang i sha tüo kahtoknyu yuyange, ngoikülak, ünu kahtoknyu üküm hipak jang yang ngohnang. Sa ünu, üjao laitep-a shephei shapu hei ja ne ngohnang. Üjao laitep-a jamloi shephei shapu ngohnang, hangke shephei shapu shi she, ünu tong kema. Teman-e leite wante, Genesis mepu Revelation ipa khongkümpu-a, sa tao ishoke nyanpu-a, yoiyoi jing ju hei hipak, ünu generation no. Yoiyoi generation me nyanyangki, ju hipak me nyanyangki, yoiyoi jing phanjong me nyanyangki, hüyangpoi ükengnyu, theme, üja. Hebrew me Yahweh shinang. Ünu teman-e Kahwang, Kahwang she. Theme me ja yange nyan ngohnang. Tüo jingne hatüo Bible-e jamloi shephei shapu Bible ja ne ngohnang. Ünu English me unique shinang. Hatüo Hebrew me Yahweh, Yahweh shinang. Teman-e-a Konyak me Kahwang. Ünu Jesu-a i üküm ne li me, tüo ngao ngaoyang ngohnang. Yahweh jange, tüokhei me, teman-a hatüo Bible ilak, hüke ilak jang she tüo hüke nyüo tamnang. History leihu kema, hatüo Joshua me ükongwange lei tai kema Esther te ngoipa me, pungao, Israel jing pungao ümei nyanyang ngohnang, tüo me japim ja shinglak, ünu ngaokeng shenghu kema. Genesis mepu Deuteronomy ipa te leilak. Ünu hipalan-e ngaopu laitep te leihu kema, utu te leilak. Isaiah mepu Malaki ipa te leilak. Ünu konjong, konjong laitep, konjong phapu juteih, ümei Solomon ahngpa juteih meipu-a nyanpu hei tüo juteih phapu te leihu kema, Job mepu Solomon hem ipa te leilak. Old Testament ma, ünu New Testament ma, pumeinok, pungao ümei. Üwangpa ne pungao ümei ngohnang, taowe Matthew, Mark, Luke, John ngohnang. Hatüowa Jesu jing pungao. Jamloi jao she Jesu ministry jang i jing toishao ünu i üyin jang yong me nyanyang ngohnang tüome. Tüophei me ünu jiti nyanpu, pumeinok lili te jiti nyanpu ngoklak, tüophei me ünu pumeinok jalonpu jang ngohnang, hatüowa lampu toi ngohnang, aope numan-e hatüo ülapa jinge jeppu no. Tüo te leiyange, yopnok-e hangke jalonpu, hatüo kahtoknyu te Jesu puyange, kahtoknyu te toiling, ministry toiling ngohyange ünu liyange yange yipu jang, tamyanne tampu nyu jing, ampu kan ngohnangki she leihu kema-a. Ünu yopnok ampu kan me ükongwangpu she leihu kema, tüo lampu toi me i lei kema nang monglak. Ünu yelakpa sha tüo ishoke jiti nyanpu, ünu hatüo yopnok-e hangke mei ahnglak, hangke ngohlak, naoya hangke ngohlak, nyuyong hangke ngohlak, ünu youthlan-a hangke ahnglak, ünu Kahwang yopnok-e hangke jemlak, hatüo jang nyanpu jiti shinang, Kahwang kahtalan nyanpu ngohnang, hatüo te leihu kema ünu Rome mepu Juda ipa te leilak, ünu ükümpa ne ünu ütah te ngaipu ngohnang, apocalyptic literature hatüo ütah te ngaipu te leihu kema Revelation she ipa ütah te ngaipu te hüke leilak, ünu tüome nang shinglak ütah te hanghi ngaipu she tongyang lei kema kahtoknyu üküm, kahtoknyu kümlak, hüke kümlak eija she nyanyang ngohpu ngohnang. Yelakpe, ngao jaipulan yelakpe, ünu i tamnang, hatüo Joshua chapter 1 verse 8 me tüo jingne ihoi. Nange tüo laitep mepu üpeo tayan. Laitep-a, hatüo Kahwang ngao-a, hatüo Bible-a, üjao laitep-a, nang jupen mepu üpeo yanne ta ang she yang ngohnang. Tüokhei me Christian-a teman moilan-e hatüo Bible monglo ong iyange Kahwang jing shing ngao she hatüo shok no jai tamnang. Yelakpe Kahwange numan moilan-e moiman shi.